भाई साहब, कब तक हिड़ जाएगी हमारी मोटर? मोटर तो निकल जाएगी मंगू बा, पैसा का इंतजाम करो तुम। मोटर तो पकड़ ली मैंने, पैसा लाओ। कितना पैसा? पैसा 50,000 लाओ, मोटर पकड़ा गई तुम्हारी। चलो, मैं पैसे लेके आऊँ। क्यों मंगू बा, अपनी मोटर जो होल में पड़ गई, ये कब तक हेड़ दे मोटर के? अरे बाटदार, अब देख ले तो, सामने वी पची रिया, हेड़ देगा, धीरे धांधे हेड़ के ही जाएगा वी। मंगू बा, अपनी मोटर हेड़ेगा ई तो कितना पैसा लेगा फिर ये? पैसा? अरे बाटदार, ये नी, पूरा 50,000 रुपये लेगा, इनने मोटर के हेड़ने गारंटी ली है, और होल भी कितना ऊंडो अपनो, 500 फीट को। अच्छा। तो मंगू बा, ये मशीन काय की है यार, देखो तो यार। अरे बाटदार, उसे हाथ मत लगा, ये उनकी वेल्डिंग की मशीन है, देसी जुगाड़। ऐसे हाथ लगाओ तो यहीं चिपक जाएगो। हाउ, हाउ। दूर रहो उसे। क्यों मंगू बा, अपनी मोटर तो हेड़ देगा नी यार ई? अरे बाटदार, थोड़ा शुभ शुभ बोल, तू अशुभ क्यों बोले? ये देख, इन कितना सामान पड़े इनका, नी, ये सब जुगाड़ का सामान है इनकी। ये देख, ऐसे हेड़ देगा मोटर, जो पड़ी हो यहाँ, ऐसे हेड़ देगा। ये राडों पड़ी इतनी सारी, काय सारू? ये सामान हेड़ने सारू अपनी मोटर का। देखे नी, यो जुगाड़ को, यो जुगाड़ को, ये राडों भी जुगाड़ की। और आ, बताऊँ थारे मैं। यो इंजन देखो, इंजन, यो भी इनने जुगाड़ से रखो है। और है नी, यहाँ तक कि जुगाड़ से 100 फीट को होल भी खोद दे। अरे नी मंगू बा। हाँ, और आ इनांग देख, देख यो इंजन कित्तो बड़ो है। हाँ यार मंगू बा। आज नी, वी अपनी मोटर के हेड़ के जाएगा। हाँ यार, हेड़ तो देगा मोटर यार। चले जाए ना, इतना सामान तब पड़ियो, कहाँ से लेके आए? अपनी मोटर हेड़ के जाएगा आज वी। अच्छा। मंगू बा, यो काय को फंक्शन यो? या राड है मोटर हेड़ने की। अच्छा। रख दे, लग जाएगा हाथ में। तू कुंदन देखे ना, कुंदन में लगा के लाए मोटर को। अरे बाटदार, कई पटेल भात कमर पे हाथ रख के ऊबो हो? अपन ने उनके 50,000 रुपए दिए, अपनी मोटर हेड़ के जाएगा वी। तू एक काम कर, तू जाके ने ढोर का निराव पानी कर दे, फिर सांझे अपने दूध नहीं देगा वी। हाउ मंगू बा। जा। ऊबो तो पटेल भात। जाको ये मोटर हिड़ जाए तो गऊँ में पानी लगा देगा। लोग दुनिया होन ने तो गऊँ में दो दो पानी हेड़ दे और हमारे एक पानी नी हुओ अभी तक। हे भगवान, हेड़ दे हमारी मोटर तो आज। भाई साहब, कब तक हिड़ जाएगी हमारी मोटर? मोटर तो निकल जाएगी मंगू बा, पैसा का इंतजाम करो तुम। मोटर तो पकड़ ली मैंने, पैसा लाओ। कितना पैसा? पैसा 50,000 लाओ। मोटर पकड़ा गई तुम्हारी। चलो, मैं पैसे लेके आऊँ। सुन बाटदार, उन भाई साहब ने असी की कि अपनी मोटर पकड़ में तो आ गई है, पर उनने 50,000 रुपया बोली है, तो अपने गऊँ पड़े नी घरे, तो एक काम कर, उनके भर के चल डाक मंडी में, ने डाक कराजे, मैं गाँव में कोई से पैसे उधार मांग के लाऊँ और। हो मंगू बा। है नी? हाँ जा। अरे डाक चालू हो गई रे कने कच्ची। अरे बाटदार किन्ना गयो, दिख नी रयो। अरे ओ बाटदार, वहाँ के कई करो, डाक तो यहाँ हो रही। अरे बाटदार, यहाँ कई बोरियन का ऊपर बैठो, डाक तो वहाँ हो रही, तू यहाँ के कई कर रयो? मंगू बा, कई नी, बैठो हूँ मैं तो। अरे तू के तो असो रयो जाने के तन बड़ो एहसान कर दियो। अब इन बोरियन की डाक का होगी, तू इनका ऊपर बैठो यहाँ की जगह। मंगू बा, डाक तो हो गई ना गऊँन की। डाक हो गई? तो क्यों रे, डाक तो उनांग चल रही, फिर यहाँ कहाँ से हो गई डाक इनकी? अरे मंगू बा, भीड़ बहुत सारी थी, तो उनने लाइन की इन्हें लगवा दी और इन्हें डाक कर दी पहले उनने। अच्छा, इन्हें डाक करवा दी, तो कई भाव गया? ला पर्चो बता म्हारे। लो मंगू बा, 2700 का भाव गया तुम्हारा गऊँ। अरे हाँ रे, गऊँ तो अच्छे भाव चल गए, पर जाएगा क्यों नहीं, खाने का गऊँ है। चल जल्दी जल्दी इन बोरियन का मुंडा बंधवा। टेम्पो में पटक के इनको चलेंगे कांटा पे। और रस्सी कां है, दे म्हारे। अब तक तो मुंडे बांध ले, तू इनका ऊपर ही बैठो है यहाँ। क्यों मंगू बा, अपन ने गऊँ बेचा तो अपन इनका पैसा क्या करां? अरे इनका पैसा कई करेंगा? अपने होल में जो मोटर फंस गई नी, उन मोटर वाला के देंगा का पैसा अपन। चल बांध मुंडो इनको। पैसे जाएगा ना, मोटर हिड़वाएंगा तो अपन अपने। हाउ। लो इस बांध लो। तू यहीं रुक, मैं टेम्पो वाला देख के आऊँ। हाउ मंगू बा। ये ले ले अम्मा सौ को तो के। ले चल बाटदार, फटाफट रख ले इमे। हाउ मंगू बा, यहाँ आ गया। चल। रखो। जल्दी कर, कांटा पे भीड़ हो जाएगा भाई तो। इनांग फेंक, इनांग। चल तो। हाँ, मंगू बा। नानू, दो बोरी और बची है। फेंक। लग रखा। चल बैठ। हाँ। चलो। ले चल, उठा बाटदार। हाँ। पटक नीचे ना। पटक दे, रख लो। ये पटक दे। ए, जल्दी उठा। आराम से पटक दे, फाड़ मत दीजे। लो, दोबारा एक बार। हाँ, मंगू बा। लो। उठा। यो पर्चो जल्दी बना दो, हमारे जल्दी जानो घरे। भैया, भैया, बस 5 मिनट रुको, बना रहो हूँ बस मैं। रुको, 5 मिनट बैठ जाओ बस। भाई, खोल दोगा आज ही? अरे, खोल दूंगा। अरे, इतनी देर में खोल दो। जल्दी खोलो यार। अरे, तुम खोल क्या कर? खोल के फेंकना था तीन बार। लो यार, लो। हाँ, 2 37, 2 बोरा 37 किलो। पकड़ो। हाँ, हाँ। हटावे के? यो डालो। राजन। हाँ। तो। अभी, अभी, अभी। रुक जाएगा। बस। लो, उठाओ, बोरो उठाओ यो। उठाओ बोरो। ये फटा है सारे। अरे फटा मत लीजो, हमारे गऊँ को नुकसान हो जाएगो। छह कट्टी थी। छह कट्टी। चलो मंगू बा। उठाए के? खोल। पकड़ो। मंगू, उठाओ। एक और, एक और। एक और बोरी। हाँ, डाल दो। चल तो। विशाल, विशाल। विशाल। बांध नी। ले बाटदार, बोरियन में बोरी जमा ले। हाउ मंगू बा। चलो भाई साहब। ले बाटदार, अभी तूने काल दिवाली की सफाई करी थी नी? हाँ। जिमे कबाड़ा को सामान रखो थो अलमारी में, एके बेच आ, थोड़ा पैसा आ जाएगा, ऐसे धरियो घर में। हाँ भैया जी। जा, पैसा लाके मोज दीजे। हाँ। हाँ, मंगू बा से कहो, उनकी मोटर हिड़ गई। मंगू बा, ओ मंगू बा, अपनी मोटर फंसी थी नी होल में, उनने मोटर हेड़ दी बा। मैं तमसे केने आ रयो थो, इत्ता रमेश दा ने बाट में पानी हेड़ दियो, तो मैं फिसल गो, कीचड़ लागो, शर्ट चेंज करने में लेट हो गो मैं। अरे बाटदार, कई बात करी तू, अपने 500 फीट होल में जो मोटर फंस गई थी, उनने भाई साहब निकाल दियो? हाँ मंगू बा। ले चल, ले चल, उनका 50,000 रुपये लेना अपने। बाटदार, तू यहीं रुक, मैं घर में से पैसे लेके आऊँ। हाँ। क्यों बाटदार, घर में पैसे रखे था 50,000 रुपये, कहाँ गए? मंगू बा, म्हारे नी मालूम उनकी तो। पर मंगू बा, तुमने पैसे कहाँ रखे था? पैसा? पैसा तो मैंने नी जल्दी जल्दी उन कबाड़ा के झोला में रख दिया था। अरे मंगू बा, कबाड़ा को झोलो, हुयो यूं कि कल मैंने नी दीपावली की साफ सफाई करी थी घर की, तो कबाड़ा को झोलो थो, तो भैया जी ने असी के दी म्हारे ते, एके तू बेच आजे मंडी के, तो कल बेच आयो मैं, 200 रुपये हुआ था, वो दे दिया भैया जी के मैंने। अरे थारा बाटदार की, तू एक बार उन झोला में देख तो लेतो, और उन छोरा ने नी देखियो, तमने दोई ने मिलके 50,000 रुपये कबाड़ा में बेच दिया और 50,000 को नुकसान कर दियो। थारी तो रे बाटदार की, रुक जा तू। आयो रे माँ।